Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд Җаһнярҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Эндр Әрәсә нарт-делкән багшин өдр темдглҗәнә. Багшин көдлмш кесг әмтнә тевчдг кергин негнь. Хальмгин Толһач Бату Хасиков сурһулин учрежденьсин көдләчнрт йөрәлин үгән нерәдв. Хальмгт эврә кергән дурта багшнр көдлҗәнә. Эврә сурһульчнртан тадн медрл, төрскнч седкл үүдәҗ, урмд өгч йовнат. Тана көдлмшәс эн һазрт бәәх улс, мана таңһчин иргч тогтна. Багшин нилчәр бидн җирһл медҗ, эврә хаалһан олнавидн. Онц ханлт багшин кергин ветеранмудт нерәдҗәнәв. Эдн цуһар эн цага үйнрт медрл болн сурһмҗ өгч, эн кергиг цааранднь давулх авъясиг өдгә цагин багшнрт өгчәнәт гиҗ йөрәлин бичгт келгдҗәнә. Багшнрт ханлт өргҗ, эднә урмдгиг, цецн ухаг, бичкдүдт нерәдсн килмҗтә седклиг Бату Хасиков темдглв. Багшин көдлмш ач-туста кергин негнь. Энүнә чинриг өөдән үнлдг улс баһ биш. Җил болһн багшнр эврә медрлән, дамшлтан сурһульчнртан күргҗ, олн тус күргҗ йовна. Эн өдрмүдт 50 җил көдлҗ йовх өөдән квалификацта багш Светлана Шивенова хамдан көдлҗ йовх багшнрас, сурһульчнрас йөрәл авчана. Багшин төлә сурһульчнр бичкн концерт белдв. Тодрхаһар мана дарани зәңгд хәләтн. Багшин көдлмш мини җирһллә залһлдата гиҗ Светлана Ивановна келнә. 1973-гч җил Агш балһсна багшнрин институт чиләсн цагас авн багшар, завучар, директорин цол дааҗ, Хальмг багшнрин медрл өөдлүлдг институтин тууҗин болн обществознанин кабинет һардҗ көдлҗ йовсмн. Болв сурһульчнрла давулсн көдлмш оньдин һол оньгт йовҗ, седкл авлҗ йовсмн. Светлана Ивановна өдгә цаг күртл көдлҗ, эврә медрлән болн дамшлтан иргч үйнрт күргҗ йовна. Светлана Шивенова 25 җилмүдин эргцд Хальмгин сән гисн сурһулин учрежденьд, Элстин лицейд көдлҗәнә. Эндр школд сурчах баһчудын сурһмҗ дамшлта багшнрин медлд бәәнә. Эднә өгчәх медрләс болн сурһмҗас мана орн-нутгин иргч тогтна. Багшин нилчәр кесг сурһульчнр зөвин болн обществознанин цуг Әрәсән олимпиадд диилвр бәрсмн. Багш зөвин номар олимпиадд белдвр кедг дегтрмүд барас һарсмн. Светлана Ивановна үүдәсн методикар амр биш гиҗ тоолдг медрл дасхд амр. Светлана Шивенова заяни багшин билгтә гиҗ хамдан көдлдг багшнр тоолна. Эднәс кесгнь хамдан кесг арвад җил көдлҗ йовна. Хальмгин эрдм-сурһулин тууҗд Светлана Ивановна иим өөдән нер зүүсн хойрдгч багш болҗана. Багшин көдлмшиг тевчх, күндлх кергтә гиҗ Элстин лицейин сурһульчнрин эк-эцкнр тоолҗана. Эндр эдн үрдүднь багшин көтлврәр авчах медрлд ханлтан өргҗәнә. Сурһульч болһна седклүр хаалһ олна гидг амр керг биш гиҗ эдн тоолна. Мана дорас өсч йовх күүкд көвүдт сурһулян өгч, эврәннь седклән, эврәннь некврән цааранднь дамҗулад, дамшлтарн хувалцҗ, яһҗ цааранднь бәәхнь, яһҗ цааранднь сурһулян сурх, яһҗ эн көрстә һазр деер мана күүкд цааранднь йовхнь, иигәд эднд сурһуль уха зааҗ өгч, эдн болхла ода өдгә цагт мана ода чигн көдлә бәәһәд. Урднь болхла, урднь сурһуль сурсн күүкд көвүднь болхла ода цуһар көдлмштә, мана Цаһан герт чигн көдлҗ йовна, Әрәсәд чигн олн зүсн бүрдәснрт көдлҗ йовна. Тегәд эн келхд, мадн әрүн сансхгләсн, би болхла эцк болҗ һарчанав, мини күүкн Милана бас сурһулян сурч йовна. Эн болхла маднд йир әвр таасгдҗ йовна, яһад гихлә иим дамшлта багш мана күүкдт уха зааҗ өгхләрн, сурһуль өгхләрн, мана күүкд цуһар эн көрстә һазр деер цаһан хаалһарн йовҗ, дамшлтнь авч, цааранднь күн болх гиҗ ицл бәәнә цуһараднь маднд. Яһад гихлә мадн эк-эцкнр цуһар мана күүкдт зовҗанавидн. Тегәд эн дамшлта ончта болҗ һарчана. Тегәд, күндтә Светлана Ивановна, тадниг болхла әрүн сансхгләсн йөрәҗәнәвидн, ут наста, бат кишгтә болҗ, теңгрин гем шалтг уга, сән сәәхнәр цааранднь чигн тана көдлмштн уралан йовҗ, күүкд көвүдтн мана цуһар шугта сурһулян сәәнәр дасад, мана Хальмг Таңһчтан олзта туста әмтн болад, болҗ йовтха гиҗ бас йөрәхәр бәәнәв. Школас болн багшин көдлмшәс мана иргч тогтна гиҗ Әрәсән президент Владимир Путин кесг дәкҗ келсмн. Ямаран күн болҗ өсхд багшин тәвц баһ биш. Региона һардвр эрдм-сурһулин медрлд оньдин оньган тусхаҗ, энүнә чинриг темдглнә. Келн-улсин төсвсин зураһар Хальмгт эрдм-сурһулин учрежденьс тосхгдҗана, ясгдҗана, шин цага оборудованяр теткҗәнә. Эн сурһулин шин җил угтҗ региона толһач баһ наста багшнриг дөңндг, сар болһн авдг мөңг йилһв. Дәкәд болхла классин һардачнрт федеральн 5000 арслң деер регионас йилһдг мөңгнә кемҗән бас икдв. Баһ наста багшнрт сән таал балһсна сурһулин учрежденьст болн хол бәәдг селәдәр тогтагдҗана. Аҗин Светлана, Кажинбан Анатолий, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Ода эпидемиологическ бәәдлин тускар. Давсн хонгин эргцд ковид-19 гемәр 68 күн шинәс гемнв. 95 күн эдгәд больницас һарв, хойр күн өңгрв. Инфекционн больницар эмнлһ 471 күн авчана. 23 күн күндәр гемнҗәнә, эднәс тавн ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. Гертән гемтә улсла харһцсн 2810 күн бәәнә гиҗ эрүл-менд харлһна министерств зәңглҗәнә. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Эн намрар Хальмгас Әрәсән Федерацин цергт күсдундур миңһн үлү көвүд мордхмн гиҗ таңһчин цергә комиссар Андрей Сарангов зәңглв. Керг-үүлдврмүд Роспотребнадзорин некврмүд бәрҗ күцәгдхмн. Цергт йовҗах көвүд хойр девсңтә санитарн бүртклһнд давхмн. Эднд ковид-19 гемин ПЦР-тест кегдхмн. Бәәрнд хойр дәкҗ кварцевань давулгдхмн. Цергә комиссариатын цуг көдләчнр, эмчнр вакцин келгүлсмн. Саранговин келсәр, Хальмгас цергт мордҗах көвүдәс негнь чигн комисст орҗах эс гиҗ церглҗәх цагтан ковид гемәр гемнсн уга. Болв өдгә цагт 30 һар цергт мордх көвүд ил биш коронавирус гемин темдгтә болҗ һарв. Дәкәд болхла Виктор Намысовин темдглсәр, цергт мордҗах көвүдин эрүл-менд Әрәсән дундусн кемҗәнәс ик. Таңһчан 78 процент, орн-нутгар 74 процент болна. Сарпан болн Баһ Дөрвдә районар эн кемҗән 83 процент тогтана. Болв Әрәсән әәрмд эрмдгтә чигн көвүд цергәр ирнә. Болв таңһчд церглшго саната әмтн бас харһна. Цергә комиссариатын цергт авдг болн белдвр күцәдг әңгин ахлач Николай Ванькаевин келсәр, иим улс административн болн уголовн дааврла харһхмн. Зоя Басчаеван нертә Артезиана дундын школын өөр эн цага спортын площадк тосхгдхмн. Ясврин көдлмш эн өдрмүдт эклгдхмн. Өдгә цагт марһана ашар подрядн организац шүүҗ авгдв. Хальмгин Толһачин давулсн шуд эфирин йовудт эн наста бәәрн күн Алдар Мучкаев футбольн площадкин туск сурвр босхсн билә. Олн янзта площадк тосхх мөңгн таңһчин болн нефтяной компания тогтсн бооцаһар йилһгдх гиҗ района администрац зәңглсмн. Зураһар энд футболын, баскетболын, волейболын площадкс, тренажермуд болн талдан чигн тоотс тосхгдхмн. Таңһчин олимпийск резервин спортын школын сурһульчнр кикбоксингар давсн Минераловодческ балһсна округин чемпионатд орлцв. Марһан локальн дәәнд әмнәсн хаһцсн цергчнрин санлд нерәдгдв. Түрүн өдр баһ наста спортсменмүд дөрлдәнд Игорь Настаев, Анҗур Убушаев негдгч орм авв. Цаһан мөңгн медальмуд Илья Мукинов, Артем Деликов, Церен Басангов шүүв. Алтн медальмудар Араик Погосян, Виктория Хурумчиева ачлгдв. Хойрдгч орм Чингис Адьяев эзлв. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһий.